اللہ کا تو مادگ نہ زاتا۔ مادگ کدی زے بوا؟ نبی نصاب ہے؟ ہاں، مرچی کنگے۔ یہ دا سارے مرچی۔ پتہ ہی نہیں ہے؟ ہاں، پتہ ہی لے بکنے۔ تو نے کو پتہ ہے واشے مڑا؟ او نا، پکنک مال پتائیں، چونیں؟ مارا وارث حکما شروع کنگے، بازار میں ہر یک گندی، ہاں۔ ہاں۔ آتی شاہاں۔ ٹک ٹاک آتی۔ ہاں۔ ہاں، کوئی ٹک ٹاک کوئی ضرور وارث اے۔ ویڈیو کرنا ہے۔ بزاں ازگر وٹلا نشتے ما شما۔ ہاں۔ سلام پارٹی، چالیں شما جوڑے وش برابر؟ مرچی ماتکیں دا رودانا، رودانا شمارا پیش داراں۔ او سنگت من گونا، سنگت ہم شمارا پیش داراں، بیا گو ہمراہ داری بکنے۔ سنگت نشتگاں، منصور ایں، برکت ابرار ایں، باسط شیخ، شیخ باسط ایں۔ ہاں، اصل نہیں بیا باسط، بارے حالا دے۔ ہاں، چون جاگہ، مچ نوکیں جاگے تو اتکگے۔ مرچی ہو، مرچی ماتکیں رودانا۔ ہاں۔ پسا وہ دوشی ہور بیتا، ہاں۔ ہور تی آپ ہے، ماتکیں نوکاپ ءَ مرچی پکنک کنگا ایں۔ ہاں۔ مرچی وشیں پکنک ایں۔ او نا۔ او، آج برکت علی شے نشتا۔ او، یہ منصور لاش ہے مرچی۔ یہ منصور ایں لاش ایں، کپتا ہے، پاس نہیں۔ تارک مچ مار گون، تارک بارے تو حالاں دے، چونیں لیکوشان؟ وشیں برابر ایں، سب زیادہ گئے واللہ۔ ہور بیتا پدا نوکاپ اے۔ موسم وشیں، وشیں گواتم کشگیں۔ زبردست ایں واللہ۔ بلے، بلے۔ منی گئے؟ اڑے ما روت پی است کجا؟ چی ماہیگے؟ ہاں، تارے؟ ہاں؟ چی ماہیگے؟ ماہی شوقی ماہیگے۔ ادا یک اللہ بلائی ماہیگی درات۔ ہاں نا، ما پتا آتما دی تئی واسطہ آورت نو گو۔ چکے تو بور بے۔ چطور ایں بلے ہماوڑیں؟ الگ الگ ایں۔ او، آو، من کے را جنگ۔ آوڑا وش نہ لے بھی اکی کے دو چوکا سوار بھی نہ جانت کہ بیجاں۔ واسے بیجاں، پرو شما کا۔ کنے کو سبیا۔ برابر ہے نا، دیکھ کے حسن کا تو کرے۔ حسن کا لائب کم بلی مران دے۔ بات شارے حسن کا پرا دے ٹرپ کرو۔ بل تارک کے۔ پارٹی چال اش میں جوڑ وش ہے، برابر ہمشیں پارٹی نشتہ دا میں چکائی لیما اش میں گندگا ہے۔ بس دشیں اوشتاتا۔ مچ وش جاگیا ماتکیں پارٹی انجوائے کنگے۔ او ما شمارا ہم پیش دارگاں کہ شما ہم بچارے ڈنے مردم کہ مئے ملکیں مند ایں۔ چو وش ماشاءاللہ پورا مسکت ایں۔ او ساروش۔ پیمش مارا کم کے پارٹی لائبا پیش دار، پارٹی لائب ایں۔ اللہ کا تو مادگ نہ زاتا۔ مادگ کدی زے بوا؟ گاوا ٹوک نے۔ چارن درست۔ ماں۔ ٹوکو۔ یہ اڑے تو۔ یہ تارے۔ چی ہے صحیح مانے؟ تارگے مولانا۔ ابھی منے۔ یا پان نہیں۔ لوگ برا وقت لوگ گئے ماروں گے شتر چانس ہمشیں۔ اے تو چی جنائی کی؟ برابر ایں۔ یہ تو جنائی ہے کہ جنائی کی طرف سے موضوع تو جنائی۔